Quand i fêt gris, faut s' ragaiyî, i fêt djoû. Mès djins, qué plêji di vos vèy tortos rachonés vêci. Èst-ce qu'on m'ètind ? Oh, non, on nous a... Nin fwârt. Nin fwârt. Èt insi, ça îrè mia ? Oui. Ça va. C'èst l' trwèzyinme côp qui nos nos rachonans po one djoûrnéye di fièsse. Donc insi, dji vos-a dit mèrci à vos-ôtes tortos, mins dji vou dîre on fwârt mèrci à Éliane Tillieux, qui vos n'auroz nin v'lu manquer one si bèle ocâsion di v'nu sot'nu nosse lingadje di walon. Mèrci brâmint. Dji n' saveu nin djâzer, causer, causer. Djâzer, c'èst bon. Èt walon d' Nameur. Alain Akira. Alain Akira. Asteûre, bin, dji va priyî Geneviève Lazaron di v'nu adlé mi, èt qui, chaque anéye, sins manque, èst à nos costés po sot'nu nos projèts. Mèrci brâmint dès côps, Christine. Èt bin, mès djins, dji so bin binauje d'ièsse, mi ossi, dji so bin binauje d'ièsse vêci avou vos-ôtes. Pace qui por mi c'è-st-one djwè. C'è-st-one djwè di poleûr fé one miète di causadje avou lès djins. Lès djins qui dji rèsconture dins l' reuwe, ou quand dji va à l'èscole di walon, ou aus fièsses di Walonîye, ou à totes lès-ocâsions. Totes lès-ocâsions sont bones po fé one miète di causadje è walon. Èt li walon, dji l' veu voltî, pace qui, bin, dji l'a apris avou m' moman, èt surtout ossi avou l' moman di m' moman, è tchantant. Èt chaque côp, bin, qui dj' fê do causadje, qui dj' tchante, qui dj' cause è walon, èt bin, dj'a l' keûr qui tron.ne one miète. C'è-st-one miète di nostaljîye, di loudjance, in, dji pinse qui c'èst come ça. Nosse cabinèt po l' culture, èle soutint tot ç' qui nos mètans su pîd, c'èst-à-dîre, ayi, alez, alons-î. Vos-avoz bin pluzieûrs visadjes, mins voste âme, lèye, èle n'a qu'on nom. Vosse pus bèle fleûr, c'èst vosse lingadje, one èritance di nos tayons. Walonîye, on mot qui résone, come lès clokes di nos fîrs clotchîs, Walonîye, on keûr qui rachone. Mèrci di m'awè choûté. À tortotes èt tortos, dji vos souwète di passer on bon èt bia momint vêci è Nameur. Bon amûsemint à vos-ôtes tortos. Èt bin, audjoûrdu, Suzanne, tote seûle, po 40 Molons. C'èst l' Tchant dès Walons, ça fêt qu'i faut s' rilèver. Nos èstans fîrs di nosse pitite patrèye, ca l' djolon, pou djustice èt èfants. Au preumî rang, on l' mèt pou l'industrèye, èt dins lès-orèyes di la dîre ostant. Nosse tère èst pitite, mins nos-avans rètchèsse dès-omes sensius, ca n'oblîje nin l' nom. Èt nos-avans dès libèrtés tapeuses, vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans dès libèrtés tapeuses, vola poqwè, vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Pitit payis, vos quate grands Durdans, nos vos èmons bin, ça qu' nos brèyons tortos, come aus quîs djoûs, aus-oûy monte nos lårmes, èt nos sintans nos coûr bate à grands côps. Non, dji n' sé, mins vèy quézèl i-èst, di vos-èfants, lès brèsses dèl coûr sont bons. Èt nos-avans lès tchwès fwârt près dèl tchèsse, vola poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans lès tchwès fwârt près dèl tchèsse, vola poqwè, vola poqwè